Asosiasaun Ramelau Oan Domin Timor-Leste distribui sertifikadu ba kandidatu traballadór hamutuk 209, hafoin fulan tolu tuir kursu ba lian Inglés, Japaun no lian Koreia. Serimónia distribuisaun sertifikadu ne'e rasik realiza iha salaun parókia Sacrojes Becora Dili, kuarta-feira loron 20 fulan Novembru tinan 2022. Prezidente AROM TL Luis Ximenes Soares hateten, kandidatu traballadór sira-ne'e tuir formasaun ba lian Inglés, Japaun no Koreia nian durante fulan tolu nia laran, no ohin termina ona simu sertifikadu. Husi sira na'in 209 ne'e, na'in 192 ne'e foin lalais la pasa iha teste lian Inglés, hodi ba servisu iha Austrália, tanba sira-nia valór la to'o, no sira hetan de'it valór poor, very poor, no sufisiente de'it. Portantu, kandidatu traballadór sira-ne'e sei tuir fali teste iha ida-idak nia munisípiu, hodi ba servisu iha ema nia nasaun. Daudaun ita-nia objetivu ohin distribui sertifikadu ne'e ba traballadór timoroan sira ne'ebé maka foin lalais la pasa iha valór. Entaun ami durasaun kursu ba sira-ne'e fulan tolu. Liuliu ba formasaun ingleza, iha valór very poor, poor no sufisiente. I ohin, Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru nia prezensa iha ne'e mós, atu bele dehan katak sai sasin, ou bele iha mós koñesimentu kona-ba ita-nia formasaun refere, i ne'ebé maka antes ne'e, husi Diresaun Nasionál Empregu refere, hala'o ona abertura iha fulan kotuk. Ne'ebé ohin, ita-nia objetivu mak ne'e, simulasaun husi, oh, deskulpa, ita-nia distribuisaun sertifikadu ne'e ba formandu sira, i ikus sira tenke ba munisípiu, para atu bele halo teste. Ida-ne'e mak ita-nia objetivu, ita lori joven sira-nia hanoin to'o iha ne'ebá. Enkuantu Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, João Correia Esperança, ho kursu fulan tolu ne'e, bele aumenta sira-nia abilidade, liuliu iha lian Inglés no lian sira seluk, no garante sira bele tama iha sistema, kompete servisu iha ema nia rain. Mensajen, ha'u la mensajen barak. Mensajen maka oinsá sira bele aproveita didi'ak, o kursu ne'ebé sira tuir ona. Ita espera sira bele ba ida-idak munisípiu, tuir fatin ne'ebé sira teste, sira bele update tuir saida mak sira aprende ona iha ne'e, atu garante sira bele tama sistema, hodi bele ba kompete servisu iha Austrália. Ao mesmo tempo, mas sira-ne'e la'ós lian Inglés de'it, iha Koreia, iha Japaun. Ita espera, ita esperansa hotu ba buat di'ak ba sira ke aprende ona, bele kapasita sira-nia an di'ak liu, la'ós ida-ne'e de'it, maibé bainhira karik sira natoon, bele aprende liután, atu bele di'ak liután, bainhira sira hetan oportunidade. Diretór, karik sira ne'ebé simu sertifikadu, oinsá nia prosesu ba oin? Sira ne'ebé simu? Sin, ha'u ne'e ita-boot sira rona, ha'u esplika ne'e. Prosesu oin, ohin sira hein ita fó sai avizu, sira sei ba update sira-nia dokumentus tuir sira-nia fatin ne'ebé sira teste, iha munisípiu ida-idak. Portantu, totál formandu ne'ebé simu sertifikadu ne'e, hamutuk 209, ne'ebé kompostu husi área Inglés nian, iha na'in 192, lian Koreia na'in 10, no iha lian Japaun na'in hitu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.